Trin manuš aviles ko Avram. O Rai sikadilos le Avramoske kăl bare stežarea le Mamreske. Kana ov bešelas ando mui le kortosko, po baro tatimos le gesesko, ov vazdeas pe akha opre hai dikhleas trin manuš, kaj bešenas andë prnende paša leste. Kana ov dikhlea len katar o mui le kortosko, našlos angla lende, bangilos dži ke phuv hai phendeas: Moro Rai, akana kana sem lačho angla tute, rugiv tut te na nakhes paša kjo robo. Muk, rugiv tut, te anav ëk cëra paj, te thoven tumare prne, hai bešen tela kav stežari. Te anav ëk kotor marno, te zuralen tumare ile. Pala kodoja dikhen katar tumaro drom, păče dikhena tumare robos. Kjer sar phendean. O Avram gelo sigo ando korto ke Sara hai phendeas: Le sigo trin gërnica areske, aro parno, frământisar len hai kjer bokolea. Hai o Avram našlos kăl animalea hai lileas ëk guruv târno hai lačho, kaj dinea les këk sluga te kerel les sigo hamos. Pala kodoja lileas thud hai kiral, andëkthan le guruvesa le târnesa, kaj sas kerdo hamos. Hai čutea len angla lende. Ov bešlos paša lende talo stežari dži kana on hales. Pala kodoja on phende leske: Kaj si kiri romni, e Sara? Okote ando korto. Dži băršë ke vremea kadaja si te avav palpale tute. Hai dikh, e Sara, kiri romni, si te avel lan ëk čhavo. E Sara ašundeas pala o mui le kortosko. O Avram hai e Sara sas phure, but bëršenge. Le Sarake ni maj avelas lake sar le džuvleange. E Sara asajas andë peste hai phendeas: Akana kăl phurimata te maj avel man e bukurija le čhavengi? Muro rom, mo rai, i ov si phuro. Hai o Rai phendea le Avramoske: Soste phendeas e Sara asandos: Si čačes te maj bianav, me sem phuri? Si dak buki phari angla o Rai? Ke vremea kaj phendem me avav palpale tute, hai le Sara si te avel lan ëk čhavo. Hai Sara ni prindžandeas, hai phendeas: Ni asajem. Kë sas lake dar. Hai ov phendeas: Ni, kë asajan. O Avram rugil le Devles. Ël manuš uštile opre othar te telearen, hai dikhles tele karengje Sodoma. Hai o Avram gelos te nakhavel len. Hai o Rai phendeas: Te garavav me katar o Avram so si te kerav? O Avram si te aresel ëk neamo baro hai zuralo, hai si te aven binekuvintime andë leste saorë manuš paj phuv. Aledžisardem le Avramos, kë si te sikavel pe čhaven hai i lengje čhaven te ašunen mandar. Kana on keren so si čačimos hai mištimos, o Rai si te kerel sea so ov phendeas le Avramoske. Hai o Rai phendeas: O zbërmos karengje Sodoma hai e Gomora barilos. Hai lengo bezeh si čačes kadea dë pharo. Kodolaske si te da ma tele, hai te džav te dikhav kana čačes kerdes buki palo zbërmos kaj avilo dži mande. Kana ni avela kadea, si te džanav. Ël manuš kodola duriles hai teleardes karengje Sodoma. O Avram sa maj bešlas angla o Rai. O Avram pašlos hai phendeas: Čačes si te mudares i le lačhes hai i le nasules andëkthan? Kana avela ando foro 50 džene lačhe, mudares len i len? Hai ni va jertisa o than kodova anda kola 50 džene lačhe kaj si ando foro? Te mudares le lačhes andëkthan le nasulesa, kadea si te keres le lačhesa sar le nasulesa. Dur tutar kodoj buki, dur tutar. Kova kaj krisil saorë phuv, ni va kerela ov čačimos? Kana arakhava 50 džene lačhe ande Sodoma, si te jertiv saoro than kodova anda lende. Îndrăznisardem te dav duma le Raesa, kaj ni sem maj but sar ëk prafo. Kana maškar kola 50 džene lačhe ni avena pandž, mudaresa tu andëk pandž saoro foro? Naj te mudarav kana arakhava ando foro 45 lačhe. Kana arakhesa numa 40 džene lačhe? Naj te mudarav anda kodola 40 džene. Te na holjavos, rugiv tut, Raja, kana maj dava duma. Kana arakhadona numa 30 džene lačhe? Naj te mudarav kana arakhava 30 džene lačhe. Ita sardem te dav duma le Rajeske. Kana arakhadona 20 džene lačhe? Naj te mudarav len anda kodola 20. Te na holjavos, rugiv tut, Raja, kana me dava duma maj jekh data. Kana arakhadona 10 džene lačhe? Naj te mudarav len anda kodola 10 džene lačhe. Pala soste dinea duma le Avramosa, o Rai teleardeas hai o Avram boldinea lo palpale kă pjo kher.